Масала учун, гьали бир гючлетип айтагъанларын эшитебиз. Сакъалын юлюген адам шу тиштайпагъа тенг, бети, шу бары мыйыгъы, сакъалы ёкъ буса, шу тиштайпалагъа ошай. Шону гьатта олтурмакъны да, шону бир янгыз уьйде къалмакъны да шону гьарив этмейгенлер бар, масала учун. Сонг бирдагъы бир арты булан бирдагъы бир сорав. Гьали заманда, действительно, шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъанын эшитебиз, гьадиси, сакъалын къоюгъуз, мыйыкъланы къыркъыгъыз деп. Шолай этебиз деп къаст къылып айлана, масала учун, адам. А булай мыйыкъны къоюп, сакъалыны терсине, гьадисге терсине болуп къала. Мыйыкъны уллу къоюп, авзуна гирердей. Сонг сакъалыны юлюсе. Муна шулар экевюне шунча гюч салынамы, шо сакъал юлюп къоягъан да, сонг муна шу мыйыкъ булангъы зат да, шу нечик болар? Сакъал юлюмек уьч мазгьабда гьарам. Бир мазгьабда макругь. Гьарам деген зат, гюнагь деген зат, макругь деген зат гюнагьгъа чыкъмай. Яхшы тюгюл, буса да гюнагь тюгюл. Макругь деп айта имам Шафии мазгьаб. Сакъал юлюмек макругь имам Шафии мазгьабда, къалгъан уьч де мазгьабда гьарам. Бу сакъалны къоймакъ, юлюмек шу жавабы. А мыйыкълар буса, мыйыкъланы къыркъыгъыз, мыйыкъланы къыркъмагъа тюше. Алгъа гелеген тюгюнге ашайгъанда тюгюн къошулмасын, тиймесин. Ай, эринлеринг ачылсын. Сонг мыйыкъланы да алаша эт, намаз жувунагъанда, намаз жувунгъан сувунг бу мыйыкъны тюбюндеги гёнге тиймеге тарыкъ. Сакъалда гёнге тийме тарыкъ тюгюл. Сакъалда тюкге тийсе бола намаз жувунагъанда. А мыйыкъда буса, гёнге тиймесе, намаз жувунгъанынг болмай. О саялы алаша этме тарыкъ мыйыкъны, шу сув шонда гёнге тиер йимик. Юлюп тайдырмакъ мурат тюгюл мыйыкъны. Имам Малик бек ошатмай болгъан мыйыгъын юлюсе. Шо айта болгъан, къатынгишиге ошамакъ чы шу мыйыгъын тайдырмакъ деп айта болгъан имам Малик. Муну совсем юлюмек мурат тюгюл. Шугъар сув тиер чакъы тюклени алаша этмек мурат. Шо тийип гирген аш да гьарам саналамы? Шу ерине жавап берип болмайман, амма сююлюнмей шо. Шо гьарамгъа чыгъамы, чыкъмаймы билмеймен, сююлюнмей шо. Сакъалын тайдырып мыйыкъ къойма ярай. Гьали о мыйыкъны, сакъалны юлюп, мыйыкъны уллу къоймакъ, о затлардан гелген о. Бир башгъа ёлдагъылардан, шо отгъа къуллукъ этегенлерден гелген деп тураман. Отгъа къуллукъ этеген, огнепоклонниклени заты болгъан шо. Экени эсимде ёкъ, шолай гёргенмен деп тураман. Мыйыкъларын, уллу мыйыкълар къоюп, шолагъа ошамагъыз деп, шолай гьадис бар эсимде. Валлагьу аълам.